Кельгома ялгат, шумбратада, мон нинге Финляндиясан, лятфтаса, тя блокненеса мон азондан Финляндияса эряфть колга, событиятнень колга и стак тов. Кепотьксонди тячи, 28 февральста, пяк оцю событиясь, кода сембе ошти Туркути, тяфта и университетти, сяс мес Туркунь университетти топодсь 100 киза. 100 кизода инголе, 1920 кизоне, 28 февральста, панжевсь васенце университетсь Туркуса. Тяда инголе университет Туркуса ашель ёфси, ульсь аньцек Хельсинкиса, и то Хельсинкисонга ульсь тя университетсь шведскяй. И вага 100 кизода инголе панжевсь Туркуса тя университетсь. Васенда ульсь аньцек колма факультет, тя гуманитарнай факультетсь, коса тяни тонафнян монга тя пялекизоть, тяфта же математикань факультетсь и естественнай наукань факультетсь. Тяни факультетта Туркунь университетса сисем. Тя пяк оцю событиясь, и тячи илять, 6 частса илять, тяса тиихть ила, коза, конечно же, молян монга камеразень мархта, няфтян тейнть, мезе тяса кармай, но тя пяк оцю илась сембе студенттненди и вообще сембе эряйхненди. И тя пяк цебярь, што монга тя пингть, мзярда университетти топодсь 100 киза, мон тяфта же тясан, и аф аньцек тясан, но и тяфта же Туркунь университетонь студентка. Университетса везде тяфтама плакатт, што Туркунь университетти 100 киза. Тя тяса пяк важна, и тячи пяк лама ломаньда ульсь, пяк лама инжида ульсь университетса. Ванода, кода птинконсна. Ялгат, тяфта же ёран шарфтомс мялентень сянь лангс, кода наряжафт тястонь студенттне. Пяк интереснайхть нарядсна сянь ширде, што синь каннихть эрь кодама тюсонь комбинезотт и акша беретт. Тя вещатне няфнесазь синь, ну, кода бы принадлежностьснон университетти. Эрь студентть, университетонь, Финляндиянь студентть, ули тяфтама комбинезоноц. Комбинезонти сон сяльде стакшни эрь кодама, ну, синь мярьгихть тятненди штампт. Вот, и якайхть тяфтамса ошть пачк эрь кодама илас, кепотьксонди кода тячинь илась, кепотьксонди пяк важнай тяса. Ну, мон няфтьса тейнть, тинь шарфтода мяль, кода наряжафт тяса од ломаттне. На Пасху попадаем мы. Why don't they have it anymore? No, I think it was, I don't know why it went away. But these days they are talking about if they should take it away again. Yeah, I think Jälleen tuolla Koskenniemen patsaan luona. Mutta nyt annan seuraavaksi puheenvuoron Turun yliopiston rehtori Jukka Kolalle. Eli kannattaa tulla vaikka vieläkin lähemmäksi siitä, niin jää tilaa tonne reunoille, että kaikki mahtuu tänne. Mutta aivan uskomatonta tämä suosio, mutta ei se ole mikään ihme sinänsä, että kyllä. Suomalaiset kokivat, että koulutus on tie parempaan tulevaisuuteen. Rehtori Veikko Antero Koskenniemen johdolla lähdettiin rakentamaan. Opetus alkoi Turun Kauppatorin laidalla entisessä Hotelli Phoenixissä. Rakennus hallitsi Turun keskustamaisemaa. Sen editse kulkenut Venäjän kirkkokatu sai uuden nimen, Yliopistonkatu. Yhteiskuntatieteellinen tiedekunta ja kasvatustieteiden tiedekunta. Pallot liikkuvat ja jammailemme pysyäksemme lämpimänä samalla.